Iqnan khawf tiqpov Sanqpaq Miqyaer sheuqghae bosav-awr guiqlanq biflaf mirnae, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer yawdaef khoerya daef keuv, Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ngae maeq-aer jircoer ni jav mir-a. Gaq-euq aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf khawf, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer daefluf jawrluf taef-a laer jan ma. Miqyaer-euq jarlif dawqkawq-anr yawqjawr navluf ngaq naeq-aer tiqkawv lawr jawrgeuf luf-eu, gaq-euq aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf khawf guiqlanq huiqdui dui mir-a. Khoertaef mq-eu, ngaq nae ngaeq-euq video deuq-anr tiqtiv shaer naeq-eu deuq-anr maqaer, guiqlanq sharcaw naeqlaf-eu deuq-anr maqaer, ghaq caw bif naeqlaf-eu deuq-anr maqaer, tiqpaw dzerdzaq-anr nae taf naeqlaf-eu deuq-anr maqaer, guiqlanq huiqdui dui mir-a. Nawmaf yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Miqyaer sheuqghae bosav-awr nae guiqlanq bifluf-ur. Yawmuiq jawrshar maqdov-eu baqdanae, nargawr lavsav luf-eu gaq-euq aqyuif nyir deuq jawrlaw nar khawf, aryamq tsaq ngae, yawkawr ma-aer taqler beular luf laer guiqlanq sharcaw ma. Iqnan khawf aqduimaf Sanqpaq Miqyaer muiq-eu aryamq tiq ghaq aqduimaf-anr biflaf mirnae, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq lof-aer, Miqyaer-euq jarlif dawqkawq-anr par dzawgeuf kar-eu. Iqnan nar, maqdawq nae aernar tutu sar sar-a lawq. Paer-anr yawshuif tiq kanr za-euq mirnae, kanr dmr nae video ngaeq jeq pyeuf ma. Zeur-aq ngaq nae zeur-euq ma-a lawq. Aerkhawf ni, pobeq bidawv-eu laer, tiq ghaq cuiv cuiv laer damq naeqlaf-euq nae, yur uiq-awr nae zeur-eu jeq pyeuf ma-a lawq. Iqnan hawr zeur-eu siq, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Dm mawf nar, zeur geuf mawf nar, heulof ghae-eu guvnaeq-eu tsawrhaq jawr nga de, aqyuif nyir deuq-or. Kae Miqyaer-euq jarlif dawqkawq-anr dzawgeuf lafkhoer aqduimaf urler kar-eu. Iqnan khawf aqduimaf Miqyaer-euq aerdawq gaqler-awq laer aer-eu garkawv-anr tafler nae par dzawgeuf kar-euq mae. Aqmeq. Yorhaq yawhuiq 9 yawzaq 1-anr nae 7 lafkhoer aqduimaf haw-awr nae dzawgeuf kar-eu. Tiqnan-aq Sanqpaq Yeqsur Kali garma-anr ir ghae luf ngae, uqma lafkhoer nae bae myavbaef baef-eu tiq ghaq-anr tanqpuq mae-a lawq. Zaqlanr deuq Sanqpaq Yeqsur Kali-anr bae narhaq-euq mae. Saqlaq-or laer narhaq-eu mae-a lawq. Myavbaef heughaq aqjeq ghae mirnae baef ta laer, aqyawf-euq iqbax baqdanae ta lor, aqyawf-euq aqma aqda-euq iqbax baqdanae ta lor, aqpiq aqbawr ardzaeq arkeuv baqdanae ta lor laer narhaq-euq mae-a lawq. Khoerlof nar ngae Sanqpaq Yeqsur Kali jov-aer khofnaeq nga laer ngeur nar, aqyawf-euq iqbax baqdanae khawf maqngeur, aqma aqda-euq iqbax baqdanae khawf maqngeur-a jeq. Miqyaer-euq gar aqyawf baqdanae yawshaef khanqsaer dovlar-eu laer maqngeur nar, aqyawf baqdanae Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer bidovlar-eu laer pyeuf-eu nga laer Sanqpaq Yeqsur Kali aernaeq-euq mae-a lawq. Aqmeq. Tiqpov tiqnan aqdui-euq daefzir lafkhoer yashaq yazanq yanar yagawr-eu-a lawq, maqpyeuf paq-aer jeq yapyeuf-eu, maqnar paq-aer jeq yanar-eu, maqshaq paq-aer jeq yashaq-eu, maqdaq paq-aer jeq yadaq ngae, yawqha-euq iqbax baqdanae nya lor, aqsurghaq iqbax baqdanae nya laer zanqler mya-eu tiqpov-euq nar lawq. Aerkhawf Sanqpaq Yeqsur aqdui-anr aqpyeq bifnaeq laf-eu, aqdui-anr dawq ngaeqnaeq laf-eu-aq, aqdui-euq iqbax baqdanae maqngeur nga. Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer bidovlar-eu laer bijavlaf-euq nga, binarlaf-euq nga, bigawrlaf-euq nga laer, bitanqpuq laf-euq nga laer aqduimaf tiq ghaq lof dzawgeuf kar-eu. Aqmeq. Khoernar, ngaq-anr khaerghae-euq ghaq-euq gar nan'ghanr paw ngar yamr mae laer aernaeq mae-a lawq, Sanqpaq Yeqsur. Aermawf-eu-aq, Aqda Miqyaer-aq ngaq-anr khaerghae-euq mirnae, ngaq-anr khaerghae-euq Aqda Miqyaer-euq gar nan'ghanr paw ngar yamr mae laer aernaeq-euq mae-a lawq. Tsawrhaq tiq ghaq gar maqmr nya-eu aryamq, uqcif cifle-eu aryamq maeqhu paw larluf mae laer aernaeq-euq mae-a lawq. Khoerlof-aer aerghaq-awr nae Sanqpaq Yeqsur jov par aer nga ngeur nar, ngar mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae, mirtsaq-euq yawshaef ma laer aernaeq-euq mae-a lawq. Heugar Yorhaq yawhuiq 9 yawzaq 1-anr nae 7 lafkhoer dzawgeuf ngae khoerlof boftaq-euq mae-a lawq. Khoernar Sanqpaq Yeqsur aqjox-aer par dzanr-euq nga laer ngeur nar, uqshoe aer-eu lof-aer ngar mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae, ngar mirtsaq-euq yawshaef ma laer aer-euq lof-aer, mirtsaq-anr bae duqkhaq khaqshaeq-awr nae, aqyawf-euq lafnoer nae shaqjaev lavpyeuf-awr nae, myavbaef khoerghaq-euq myavnuiv-anr laef-euq mae. Myavbaef khoerghaq-euq myavnuiv-anr laef ngaejawr-aq, myavbaef khoerghaq-anr Sanqpaq Yeqsur aqjox-aer naeqlaf, Shirlanq laer kur-eu lan-anr bae myavduq pufsawr-ir-awq laer aernaeq-euq mae. Khoerlof-aer aernaeq ngae, myavbaef khoerghaq Shirlanq laer kur-eu lan khoermanq-anr ir-awr myavduq pufsawr-ir ngae, myavnuiv tiqpov taef-aer mawrlar-awr nae ghoflar-euq mae-a lawq. Miqyaer-euq guiqlanq tiqghaq lof jaceuq kar-eu. Sanqpaq Yeqsur Kali-aq, aqdui tiqpov tiqnav yashaq-aer yanq-eu jeq-anr khawf, pyeufsher nya-eu, janrdeq lavdeq naeq nya-eu Miqyaer pyeuf mae-a lawq. Aerkhawf, aqduimaf Sanqpaq Yeqsur-euq aerdawq maqngeur nar, Sanqpaq Miqyaer-euq aerdawq gaqler-eu loq mae-a lawq. Sanqpaq Miqyaer-euq aerdawq gaqler ngaejawr-aq, zanqler paq-aer aqma uqma lafkhoer nae myavbaef baef baef-aer daefle-euq khawf, Sanqpaq Yeqsur Kali khaer ngae, khaerdawq gaqler-awr, Sanqpaq Yeqsur aer ngae, aerdawq gaqler-awr myavduq pufsawr-ir-euq baqdanae, aqyawf myavnuiv mawrlar-euq mae. Aqmeq. Shirlanq laer aer-eu dawqtsuif-aq khaerghae-euq mae laer aerkeuv mawf-eu mae. Sanqpaq Yeqsur nar, myavbaef khoerghaq-anr khaer-euq mae. Khoerlof durni gaq-euq nyir deuq, Sanqpaq Miqyaer-aq aqdui-anr khaer-eu maqngeur nar, aqdui-anr aer-eu dawq jav-eu mae. Miqyaer-euq aerdawq, Miqyaer-euq khaerdawq-anr aqdui gaqler ngaejawr-aq, aqdui-euq daefzir-anr Sanqpaq Miqyaer nuikhanr shir-eu mae. Miqyaer-euq aerdawq, Miqyaer-euq khaerdawq gaqler ngaejawr-aq, aqdui-euq daefzir-anr Sanqpaq Miqyaer guiqlanq biflaf-eu mae. Miqyaer-euq khaerdawq, Miqyaer-euq aerdawq gaqler ngaejawr-aq, aqdui-euq daefzir baqdanae Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar-eu mae-a lawq. Aqmeq. Myavbaef khoerghaq tsawrhaqzaq-euq nuinoeq nae sharnoeq nar, Sanqpaq Yeqsur Kali mirtsaq-anr duqkhaq khaqsaef-awr, saqjaev jan-awr, saqjaev armuir lavtawr nae, myavbaef khoerghaq-euq myavnuiv-anr laef ngae, tsawrhaq ghawqmyani arher armuir ghaq hawluf-eu aryamq lafkhoer Sanqpaq Yeqsur khoerlof-aer janrluf ngae, aqcawq arnavni noeqteq maqsiq, aqcawq arnavni ja bu maqsiq, aqcawq arnavni ja doer maqsiq-a lawq. Aqyawf-euq duqkhaq nae saqjaev par janr nae, aqyawf-euq duqkhaq nae janr-euq saqjaev khoer khoerghaq myavnuiv-anr par laef-eu mirnae, tsawrhaqzaq-euq nuinoeq nae nar, jawvlav-aer ghae jeq myavnuiv-anr laef naeq-euq mae. Sharnoeq-awr sher, aqdui-euq duqkhaq mirtsaq-anr khaqsaef-awr, lanqshir par lavpyeuf-awr, saqjaev par lavpyeuf-awr, aqcawq-anr laef nar, bi laef nanr mae laq? Maqbi laef nanr-a lawq. Sanqpaq Yeqsur Kali myavbaef khoerghaq-anr bae heulof-aer janr-euq mae. Aqjeq ghae heulof-aer janr-eu nga laer ngeur nar, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer bidov lar-eu laer, Sanqpaq Yeqsur heulof-aer janr-eu mae-a lawq. Aqmeq. Sanqpaq Yeqsur myavbaef khoerghaq-anr lan-anr bae aqjeq ghae khaerghae-euq nga laer ngeur nar, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer bidov lar laer khaerghae-euq mae-a lawq. Aqyawf guiqlanq biza-eu laer khaerghae-euq mae-a lawq. Myavbaef jawrpaw nae sharnoeq-awr sher, nyir deuq. Awr, ngar myavbaef beu. Nawq nae duqkhaq laeqnaeq laf-euq, nawq-eu saqjaev laeqnaeq laf khawf ngar maqmawr nya. Nawr aqjeq laeqnaeq laf-eu ngar maqmawr nya. Mawrner ceq naeqlaf maqsiq, miqyaer civ ceq laeqnaeq laf maqsiq, aqjeq laeqnaeq laf maqsiq. Sanqpaq Yeqsur-aq, myavbaef mir-aer maqmawr nya deuq. Myavbaef khoerghaq maqmawr nya. Aqjeq laeqnaeq laf maqsiq. Shirlanq laer kur-eu lan-anr bae myavduq pufsawr-eu laer khaer ngae, ngar aqjox-aer ir-eu myavnuiv maqlar danr naeqlaf-euq gar. Guiqlanq shar-awr, aqlaf bafdav-awr guiqlanq shar nae myavnuiv maqlar danr-euq gar. Aqjox ghae nae ngar lan ircuf juif shaw-eu, aqjox ghae nae myavduq pufsawr-eu. Aqyawf pyaer paq-aer ghae mae. Aerkhawf pyaer mae laq? Maqpyaer-a. Tiqdawq-iq maqngaeq khofler ni, Sanqpaq Yeqsur-euq khaerdawq gaqler-euq baqdanae aqyawf myavnuiv mawrlar-euq mae-a lawq. Aqmeq. Uqshoe duimaf nae aer ghae lof-aer, dawq-oq maqdov ni, dawq maqngaeq khof maqtor khof ni, Sanqpaq Miqyaer-euq aerdawq gaqler ngaejawr-aq, aqdui-euq daefzir-anr Sanqpaq Miqyaer guiqlanq biflaf-eu mae. Aqdui-euq daefzir-anr Sanqpaq Miqyaer nuikhanr shir-eu mae. Aqdui-euq daefzir baqdanae Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar-eu mae. Tormar-iq, Miqyaer-euq aerdawq gaqler-awq laer aer-eu garkawv, aqduimaf Jarlif jawrgeuf heugar naqkar-euq yagaq yawqghaq na khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq.